Ah, vous êtes là, m' petite femme, là ? Ouais. Ben, vous savez que c'est pour Saint-Valentin, hein ? Et j'ai pinsé à vous quand même. Voilà. Bon, ouais, c'est une petite affaire, mais cha, c'est pour m' petite femme, voyez ? Des violettes, oh, merci, Pierrot, hein. Bah, ch'est rin, hein, ch'est rin, ch'est rin grand-cose. C'est l' geste qui compte. Ouais, ouais. Merci, merci. Et cha, c'est pour petite maman. Là. Allez, moi. Mi, j'aurais bien aimé des violettes itou. Ouais, un petit Michini, hein, dites, s'il vous plaît. Allez, vraiment, madame, cha. Oh, les jours. Ouais, mais dites, eh oh. Mais d'ailleurs, i n'avot pus rin d'aute au carré, là, tiens. Voilà. Ouais. Le livret de la catéchèse au carré. Et alors, mais c'est l' geste qui compte quand même. Bah, on vient de l' dire quand même. Ah ben, dites, non. Bon, allez. Ouais. Bon, et dites, qu'est-ce qu'i a là, à l' boîte à grimaces, là, aujourd'hui ? Boîte à grimaces ? Bah, l' télévision. Oh, une minute. Rin grand-cose, comme d'habitude. Mais i n'a ni du football ? Football, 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 mais i n'a foque cha qui compte, oh là là. De toute façon, i perdent toudis, mais t'es con. Ah, mais bon, vous n' connichez rin au football, taisez-vous une minute. Bon, bon. Bah, et d'abord, hein. Quoi ? Et pis d'abord, si mi, c'est l' football, c'est vrai, mi, j'aime bien l' football, mais vous autes, hein, c'est toudis des films, des films, et l'amour, oh, l'amour. Et là, mon Dieu, si vous saviez. Ouais, ça va. Oh, L'amour est dins l' pré, là. Oh. On dira jamais. C'est vrai, quand même. Taisez-vous. Ben, mi j'aime bien. Minute. I a aussi, sur RTL, une émission sur les drag queens. Ah, cha, j'aime bien. Et l'aute jour, si je m' souviens bien, vous avez dit qu' vous feriez cha pour l' cabaret Saint-Valentin. Ah, ouais, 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 c'est vrai, c'est vrai. Ah, ouais. Qu'est-ce que vous dites ? Bah, quoi ? Dé faire drag queen ? Ah, oui. Non, mais non, mais c'est pour rire, c'est vrai. Eh ben, pourquoi ni ? Ben ouais, mais ouais, mais non, mais non, j'ai cangé d'avis depuis, là. Non. Parce que vous avez vraimint pinsé faire cha ? Mais bon, vous n' vous êtes jamais ravisé, non ? Non, mais dites, et vous, et vous, adon, vous vous pinsez co Lolita, peut-être ? Hein ? C'était Loli, c'était Lolo, c'était Lola, Lolita. Ah. Non, mais dites, eh oh. Non, mais sérieusement, allez, bon. C'est vrai, j'avoue, ça fait drag queen. Ouf. Parce que mi, j'aime bien drag queen, là. Je trouve cha biau, on dirait que c'est comme un art pour mi. Oh là là, oh là là. Mais pour cha, hein, m'arot fallu avoir un bon coach aussi, une bonne maquilleuse, que j' n'ai ni malheureusement, là pourquoi que je n' le fais ni. Et j' vas vous dire que peut-être pour avoir un bon coach, i faurot un biau modèle itou, hein. Non, mais on sait ni faire du biau avec rin, hein. Ouais, ouais, ça va, c'est bon. C'est bon comme cha. Je sais que ça va co tourner à l'iau d' boudin. J' m'in vas d'aller à m'n atelier, là, bricoler co une miette, là. Merci pour vos fleurs. Ouais, ouais. Pardon. Cha joue avec quoi, Pirourou, là ? Ah. Ben ouais, Pirourou, les catènes et les marous. Oh, mon Dieu. Eh, vous êtes fameuse, les catènes. Ah, vous dites cha, grand-mère ? Bon, ouais, mais quand même, allez. Mi, j' vas lire un livre, hein, il est bon, hein. Ah. Ah, is ont tous compris. Et qu'est-ce que vous lisez comme livre ? Eh bien, c'est sur les spirites, là. Vous savez, les gins qui d'visent aveuc les gins qui sont morts, aveuc les... Ouais. Mais rien, mais avez vu cha, et bon, rien. Elle croit à cha, dis. Bah, vous croyez à cha, vous ? Bah, non. Si, hein, si, mais si. J'ai jamais vu un qui r'venot d' là, voyons. Ah, ouais. Ben non, mi non pus d'ailleurs. Ah, mais i a des séances, si. Ah, mais attindez co une minute. Quoi ? Ah, ben justement, à ce propos-là, eh bien, l' semaine passée, j'étos allé cacher une saquoi dins no guernier, là, et in ouvrant une vielle valise qu'i a là, j'ai trouvé une... Et qu'avez té faire dins cette valise, là ? Vous avez rin à faire d'dins ! Eh, mais j' sus quand même à m' maison, quand même. J'ai quand même l' drot d'aller dins no guernier, non ? Et qu'est-ce que vous cachez ? Un rond carré, là. Oh. Là. Et je n' l'ai ni trouvé. Voilà. Bon, allez, non, mais je r'prinds. Non, mais sérieusement, j'ai oublié de vous l' dire. Et bin, dins l' vielle valise, là, i avot une vielle gazette. Ouais. J'ai ravisé : 1961. Et i étot marqué in première page : un infant de 4 ans inchorchelé dins no région des Collines aussi. Ça, oui. Ch'est pour cha que j'ai lu l'article parce que, justement, in 61, j'avos 4 ans, comme el gamin. Et ouais, non, mais c'est vrai. Non, mais si, si, c'est vrai. Ouais. Et bin, i disot que tous les jours au nut, quand l' père dallot mette el gamin de 4 ans à s' lit, hein, i disot : « Faites vos pater, garchon. » Et l' gamin disot toudis el même prière. I disot : « Petit Jésus, protégez m' maman, protégez m' papa, protégez m' grand-mère et protégez m' grand-père. » Et un jour, à l' place de dire « protégez m' grand-père », il a dit : « À rvoir, grand-père. » Et l' lendemain matin, on a trouvé l' grand-père tout mort dins s' lit. Si, hein, si, hein. Ça roule comme cha, c'est... Mais 2 mois après, il a réfléchi, il a dit : « Petit Jésus, protégez m' maman, protégez m' papa, et à rvoir, grand-mère. » Si, si, hein, si, hein. Et là-dessus, l' père, tout de suite, il a dit : « Mais garchon, pourquoi avez dit à rvoir... » Non, je r'prinds, parce que, bon, il a dit, à l' place de dire « protégez m' grand-père », il a dit « à rvoir » à m' grand-mère. Et il a dit : « Pourquoi avez dit à rvoir à vo grand-mère ? » L' gamin, il a dit : « J'ai ni dit cha, mi. » « Ah si, garchon, j' vous ai bien intindu, hein. » Oui, hein. « Bah, je n' sais ni », qu'i dit l' gamin. Et là aussi vite, l' père a té l' dire à s' femme, hein. Et il a dit cha, et l' lendemain, et bin, grand-mère, elle étot morte dins s' lit. Si, si. Et là, quand même, is ont dit : « Mais i a quand même une saquoi qui n' va ni, hein. I dot ête inchorchelé. On va aller trouver l' curé gendarme, vous voyez. I va peut-être savoir faire à cha, hein. » Mais is n'ont ni eu l' temps d'aller, parce que ni une semaine pus tard, l' gamin a dit : « Petit Jésus, protégez m' maman et à rvoir, papa. » Ah ouais, là, ch'étot grave, parce que is n'ont ni dormi de l' nut, d'ailleurs, c' cop-là. Ouais. Et au matin, et bin, papa étot... Il étot mort ? Mais non, mais non, il étot co vivant. Mais non, mais il est dallé travailler, il a fait s' journée, et au nut, il est r'venu in pleine forme. Et s' femme li a dit : « Ben, veyez, ch'étot une coïncidence, évidemment, hein. Mais si vous saviez c' qui est arrivé », qu'elle a dit. « Non, quoi ? » « Et bin, savez bin, no petit facteur, là ? Et bin, il est queü mort au matin. Comme j' vous dis, tout comme cha. » Hein ? Et bin, vous voyez, hein, et bin, mi je n' croyos ni non pus, hein. Ouais. Mais un jour, hein, j'ai assisté à une séance de spiritisme. Ouais. Et quand l'esprit s'est manifesté, eh bien, j'ai té bien obligée de l' croire, hein. Si, ch'étot à mon d'une camarade. Ouais. C'est un maître de cérémonie, hein, li. Ah ouais. Elle avot convoqué Tino Rossi. Tino Rossi. Mais si, hein, ça, c'est une idole. Si, ça, c'est une idole. Eh, vous savez quoi ? Eh bien, Tino Rossi est venu et il a canté Marinella. Bon, enfin, allez. Ah, juste là, j'ai tout entendu. Mais il y a un truc que vous n'avez nî vu, mais... Non, non, non. Mais i faut ête inochint pour croire à des affaires pareilles, allez, s'il vous plaît. Inochint, ben, inochint vous-même, hein. Mais j'vourroûs bî qu'i d'aroût iun qui véroût douci. Ah ben, oui, là. Bon, attends, attends, ouais. On arrête un peu, hein. Mais j'vourroûs bî qu'i d'aroût iun qui véroût douci. Ouais, ben, mais il y a toujours. Ah, eh, mais dites, vous avez déjà participé à ça ? Ouais, ouais, mais on pourrait peut-être nous l' faire pour passer notre temps. Là, on rit à peine, il n'y a rien à l' télévision. Non, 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 je ne suis nî maître de cérémonie, hein. Non, non. Mais ça, alors, c'est lié, quoi, quand même. Non, non. Allez, on va vous nommer maître de cérémonie. Mais oui. Non, je n'aime nî ça. Mais si, si. Et en plus... Mais non, vous faites nî prier, vous allez quand même le faire. Oh. Et je vous dis qu'en plus, ça peut ête dangereux. Parce qu'on ne sait nî toudi qu'est-ce qui va arriver. Mais non. Eh, vous pourriez avoir des surprises, hein. C'est une bonne affaire, allez. Ben, faites-le, faites-le. Vous faites nî prier comme ça. Bah, non. Allez. Mais je ne sais nî si ça va marcher. Mais vous avez tout lavé. Bah, d'abord, faut vous relever. Ah, faut se relever. Vous, vous pouvez pas demander à ça. Ouais, vous êtes toudi à part, vous. Ouais, bah, ouais, ben, elle a toudi. Mais c'est lui, mais... Ah ouais, c'est lui, mais bientôt. Bon, maintenant, il faut voter. Allez, on vote. Et vous serrez vos yeux. Ah. Et vous vous concentrez. Ouais. Concentrez sur... Silence ! Ah ouais, ben, si je le fais, attends, i faut faire cha. Faut ête sérieux, faut ête sérieux. Sérieux, hein. Non, non. Donc, attends. I véra nî autremint. Vous pinsez à ène saqui que vous avez bramint aimé. Ouais, ouais. Et qui est dalé. Ouais. Silence. Ouais. Attintion, je commence. Ouais. Ô esprit, est-ce que vous êtes là ? Ascoutez-me, je vous appelle. Venez douchi au mitan de nous. Venez d'lé nous. Ouais. Attintion, ça. Spiritus, veni in nobis, da nobis signum. Oh, c'est bien ça. Si vous êtes là, faites-nous un signe. Si vous êtes là, esprit, da nobis signum. Da nobis. Faites-nous un signe. Ah, il est là. Mon Dieu. Oh là là. Merci, esprit. Merci. Et est-ce qu'on pourroût savoir qui c' que vous êtes ? Mon Dieu. Je suis vo monpère. Mon Dieu. Oui, ouais. Cha m'fait peur. Ouais, mais cha m'fait peur, non ? Mais ouais, mais cha m'fait peur, quoi. Ouais, mais pourquoi ? Esprit, si vous êtes èm monpère, eh bien, donc, vous êtes Marcel, c'est cha ? Non, je suis Louis. Louis ? Louis ? Mais ça n'y est pas. On voit bien que ch'est nî mon père, mon père, i s'appelle Marcel. Mais moi... C'est tout des carabistouilles. Mais moi, je ne comprends nî pourquoi il dit ça non plus. Mon Dieu. Mais quelle famille, mais quelle famille. Eh, Juju, je suis vo p'tit facteur. Je... à vo maison. Vous vous souvenez ? Mon Dieu, mon Dieu. Oh, mais, maman, dites, écoute, eh, nous avons une famille, on peut là, deux là-dessus, hein, dites, écoute. Ouais, mais non, mais quand même, hein, je vais vous dire, hein, parce qu'un vrai père, quand même, ch'est l' chieu qui m'a élevé, qui m'a nourri, hein, et qui m'a volu voltî jusqu'à la fin, ça. Et mi, je l' voloûs fort voltî étou. Ah, ça, c'est bien. Ça va. Mais, merci. Bah, ouais. Ça, quand même, il est bon. Et, ah, ben, un petit peu. Et oui, c'est ça, l'amour, hein. On a des disputes, on s'est dit,